Hacer promoción de las literaturas en el colegio. ¿Dónde estamos? Aquí estamos en Santa Cruz de Mosca. Conchucos. Sur. Entonces, cuando ustedes encuentran dos puntitos, ese sonido es alargado. Ajá, muy bien. Raslla pasada aywaykäyä Huacaybamba markapa, pero... Nazaret markapita Belén markaman aywayarqan censakuyänanpaq. Tsaymanmi aywayarqan Josepa kastan rey David. ¿Rasunpaku invitarqunki tsay Jesús Nazarenota vidaykichaw kawananta? ¿Rasunpaku invitarquntsik mesantsikchaw paywan cenanantsikpaq? Amén. Amén. Aywayarqan Josepa kastan rey David tsaychaw yurikushqa kaptinmi. Josewan María Belén markaman chäriyarnin manam posadakuyänanpaq wajita tariyarqantsu. Acá la O alargada de dos. En Alto Valle, llegando para visitar a la iglesia esta tarde. Bueno, hemos estado por Rondobamba, Huacaybamba, San Juan y Cochabamba. Wawqikuna, panikuna, musyayämi Tayta Dios kuyar akrayäshunqaykita. Nikan musyayämi. Bueno, este es lugar Cochabamba, iglesia Cochabamba. Entonces, hermanos, no nos olvide sus oraciones.